M'étonave de vère que qualqu'un, en qualque part di mondo, m'èsse prèi en man la pleuma pe écrire de noutra lenga, que fisse pa de personadzo que cognessian. Finalment, un'ovra que traitave de noutra lenga comme lenga e non per un bizarro dialetto, un livro que traitave de noutra lenga de façon chiara, de façon sempla, sensa tan incomprensivo tecnicismo. Dominique Stich, dedeun si livro, traçave l'istoire di confin franco-provençal, e sur cetta base extraordinaire, per citar lo 1998, suggerave una grafia, ne suggerave pa una grafia parafonetica, ma merveille, una ortografia de référence que fusse lo moyen d'intercompréhension entre le différen locuteur franco-provençal. E, en plus, cetta ovra era garnia d'una gramatica aisément assimilabla e d'un considérablo numero de table de conjugaison di verbe. A ma cognessance, ren que lo miraculeux Jean-Baptiste Cerlogne l'est itò capablo de tan semplicità e de tan chiartà. E vo savède, fére le tsouse semple l'est pa semplo. Aprì la sortia de si livro de gran débat, un déluge de critique son plovue. Le critique le plus poignante e le plus acharnà furon étrangemen le critique di dialectologue. Qualcuna de celle critique me semblavon gratuite, comme sortie per de dzen que avavon pa mimo lu lo livro. Ma, heureusamen, Dominique Stich s'est pa décoradzà, e lo 2003, lo 2003, pe la cura de l'éditeur Le Carré, héroïque éditeur, présen a la sala, est sortì lo dicchonéro avoué la grammaire e avoué l'antologie importante de texte écrit den tot lo domaine franco-provençal. E l'ovra de Stich, surtoù lo dicchonéro di 2003, nos a permettù d'avèi una terra comuna ioù possèi développé noutra acchón en défensa de la lenga e de la cultura franco-provençala. Ora, aprì 15 an, est venù lo momen de fére ensemblo una réflexion sur l'emploi de l'ortografia de référence que no crien ORB, l'ortografia de référence que Dominique Stich nos a proposà. Cetta réflexion la fien den cetta dzornà, la fien en continuachón sur la tèila, sur Internet. Comenchen camimo avoué una notachón positiva e un résultà que reste voué incontournablo. La plupart de comunicachón sur la tèila è fèta de comunicachón, diyo. Comunicachón vol dire que de personne se parlon, se prèdzon entre lor. La plupart de comunicachón sur la tèila è fèta a travers l'ORB. L'ortografia ORB è, o dzor de voué, celle que se pou appelé un standard de facto, comme dire que voué, ORB è difusà e è una référence pe tuit sèi que comenchon a écrire en francoprovençal e l'an voya de aprendre lo francoprovençal. Perqué è clèr que le comunità que prèdzon quotidianamen francoprovençal l'an developà, pendan lo ten, de grafie locale bien afirmà e bien, qualcuna, bien performante. Camimo, Dominique Stich vo-z-explicarà aprì, au cours de si matin, le choix que l'a fèt pe tracé le ligne de cetta ortografia de référence. E n'en tot lo dzor aprofondì le tsouse. Sen que una di critique que m'intéresse de dire e que è portà en devan de qualqu'un, l'è que cetta écriture de référence rend l'écriture di francoprovençal tro proche di français. E bon, entre tot, fa comprendre que lo francoprovençal